Mes mazīmai widātun, kāigi buwinna smitukas. Sta ast stawīdas smitukas, kawīdas buwinna prei krāntan. Sta ast krāntas smitukas. Stesse paggan perwaidinna si prawerru bilītun krikstīnas, krikstīnas. Nu, krikstīna, tenā krikstija. Ast tēt paprestan stan wīrdan, tēt dīgi smituka, smituka dīgi bilāi smit, smit, stesse paggan tenā ast smituka, ast tēt paprestan. Smitukas turri swāise stawīdans urwans, sta stawīdai urwāi, līkutai buweīnai, līkutai buttai. Smitukas stwi buwinna en subsmu krāntu, en subsmu jūrjas krāntu, adder ik arwiskai, stas deīktan, kwēi ast anzanas saknis. Ik dirēimai biskin unzai, widāimai, kāi sta ast anzans, be šis anzans aūga spārts aūktai, aūktai, ērgi dāngun, adder sta ast anzanas saknis, be sirzdau anzanas saknins buwinna smitukas en swāise urwamans, en swāise urwamans. Mennei perwaidinna si, kāi smitukas ast pawīrpas be turri spārts labban gīwatan. Smituka, kāigi bilāi di, ast Perkūnas pippelis. Smituka ni bijja Perkūnjan, ni bijja, kaddan Perkūns grumēi, grumminnan, ni bijja grumminnan, ni bijja meldins. Tēt bilāi di, as mēri, tēt arwiskai ast. Be kwēi ast stēisan smitukan urwāi, stwen ast Perkūnas alkan.